Hello everyone, apung am kumruk sudung. Se video se gasum akolok video abo, Biswakarma puja dok video abo. Ngoluk kodo jiyori kludem egam do boka ku, empilai moroke odo video motaka pon. Oroke silo video ku omoi mali di lamap dunga, oroke kangke toka ek aji ajin dem kapa tagla dujin. Oroke ngoluk kede mama bude, ngoluk kede iya mama boroke Krishna bau bu oroke de ngoluk ke porin bau bu, ngoluk ke kai bu bau bu lap penge tegam nadung. Oroke kajin tem tek pomo togom na jako yap kuro lo kangkong kapom na ke ka arek kele de, oroke kangke toka. Ede ngoluk ke am de, supak tu bala am ke dem sugat dung ei bong. Odok video abo omoi mali di lamap dung, oroke kangke toka. Taba dare ke kuhiya keti, oroke de ngoluk ke pukuri de song mak dok uruka do ongom lasa da. Oroke omoi ma pa dunga video dem idi lama laim sa dilo pa dunga, oroke kaima mai bo pina sugo video ngam no dilo video dem. Supak tu amam gat dung ei bong, odo tu aji aji ola dunga. Oroke omoi mal bimap dunga bon, oroke arek dem kangel giya dung. Oroke oing dem pa kele dei to bong, oroke kaji nem pa kori kalo ringge laim. Oroke porin bau bong oroke bala dung, oroke ngoluk ke yai bulu oingam kala dung. Oing de tu oboi ka bong, su doppo nama bong. Oroke supa oroke ngoluk doppo po, oroke photo ampa kei kopi pan ko mari to. Ekdam oroke asinang ola dungkang bega min dem, oroke next video lubi ku pade. Oroke photo ampa mari to, kangke toka, photo kulu dem ngosin beg lagu lo mari to, oroke kei kopi man ko. Oroke silok video sewang abo, kapop katomo like comment oroke share param dem mit pan sio. Silok video sewang abo, bye bye.